E ora, chi che me conose lo sa ben che mi so mia uno che fa polemiche, che pianta question. Però no se pol gnanca sempre tasere, de volte bisogna dire quel che xe, eh? Parché ormai lo so, go sentìo, ciò, no se parla altro, eh? Fora da ostaria, fora dal centro ansiani, da feramenta, dopo mesa. Che fine che ga fato la Barbona Blues Band? Eh, quando che la zente no sa, se inventa. Ah, parché xe bruto dire no so gnente. E ora te te inventi. E se sente de storie incredibili, eh? Zente che dixe che i se ga molà par na question de schei. Zente che dixe che i se ga molà par na femena. Sì, par na femena. Sempre colpa dele femene, eh? Zente che dixe che in realtà Barbona Blues Band no xe mai esistìa. Xe tuto un fake. Tuta na roba studià a tavolin. E i numeri, i ascolti, eh? I iscriti su Facebook, saria na prova? Ma ve digo mi qual che xe la verità, parché mi so, no st'altri, eh? La Barbona Blues Band xe drio fare quel che la ga sempre fato: laorare, testa basa e laorare, eh? E xe par quel che no i vedì pì in giro, tuto el dì in capanon a laorare. A laorare par voialtri, parché se fose par noialtri, a starisimo ben anca in ostaria co el nostro bel spriseto, spriseto Campari, eh? E invese no, laorare par voialtri. E se gavì un fià de pasiensa, no ve digo gnente, parché no me piaxe sasinarve le sorprese, a vedarì che robetina che semo drio fare par voialtri. E ora basta contar bae in giro. Barbona Blues Band xe pì viva che mai, eh?